Пача рекъел гьабизе разилъи. Анкьавгоги къирал рекъон вугелъул, мун рекъезе, имам, щай бегьулареб? Халкъияб кечӀалдаса. 1859-абилеб соналъул июналда Истамбулалда вукӀарав пачаясул илчи Лобановасухъе Турциялда вугев имамасул вакил МахӀмуд-апандияс кагъат бачӀана. Гьелда хъван букӀана: «Кинаб бугониги пачалихъалъ гьоркьоблъиги гьабун, гӀурусазулгун рекъел гьабизе Шамил хӀадур вугилан». Илчияс гьеб хабар Россиялъул къватӀисел ишазул министр Горчаковасда лъазабуна. Киназего бокьун букӀана пачаясул пикру лъазе. Гьес абуна: «Шамилгун рекъел гьабиялъ Кавказалъул рагъуе лъикӀаб ахир лъела», – ян. Министерас Кавказалда вугев сардар Барятинскиясухъе гьадинаб кагъат хъвана: «Турциялда вугев Шамилил вакилас нилъер илчиясухъе рекъел гьабеян кагъат бачӀун буго. Пачаяс дида амру гьабуна Лобановасда абейин имамасул вакиласе Тифлисалде вачӀине кагъат кьеян. Дур ихтияр буго гьевгун кӀалъазеги, ракълил къотӀи гьабизеги. Нилъеца Кавказалда рекъел гьабуни, Европаялда тӀоритӀулел данделъабазда нилъер пачалихъалъул 10 нухалъ къимат цӀикӀкӀине буго. Биялги гӀодоре тӀечӀого, гӀарацги хвезабичӀого, рекъел гьаби нилъер пачалихъалъе цӀакъ кӀвар бугеб ва дуда бараб суаллъун ккола». Гьелда хадуб Россиялъул рагъул ишазул министр Сухозанетица Барятинскиясухъе хъвана: «Пачаяс Турциялдаса имамасул вакил Тифлисалде виччана. Киналго рахъаздаса Шамилил аскарал нахъе къалел ругелъул, нилъее рекъел гьабизе къваригӀун бугищ? Дур пикру кинаб бугеб?» – ан. Барятинскияс хӀукму гьабуна Кавказалъул рагъ бергьенлъиялдалъун лъугӀизабизе. ЧӀухӀарав сардарас абуна: «Гьанже Шамилгун рекъел гьабуни, гьеб рагъда жив къейлъун букӀинилан». Имамасул вакилас Тифлисалда 15 къо бана, щивго дандчӀвазе чиги вачӀинчӀого, гьев Истамбулалде тӀадвуссана. Барятинскияс министр Горчаковасухъе хъвана: «Кавказ мутӀигӀ гьабизе дица тӀаде босун буго. ГьабсагӀат цо магӀарда нилъер аскараз Шамил сверун ккун вуго. КватӀичӀого дица гьевги асир гьавизе вуго», – ян. Хаслихъе пачаяс Кавказалдаса нахъе бачунеб букӀана 18-абилеб дивизия. Барятинский гӀедегӀун вукӀана гьеб къуват тӀаса иналде ва цӀорой бачӀиналде имам кверде восизе. Гьесда лъикӀ лъалаан Хасаловалде аскарал тӀадруссун гӀатӀиракьалде рачине кколеблъи. ГӀемерисел тарихчагӀаз хъвалеб буго, цо-кӀиго моцӀица къвалкъазе наибазда кӀварабани, пачаяс ракълил къотӀи гьабиялдалъун рагъ лъугӀун тезе рес букӀанилан. Россиялъ Бухараялъул амирасулгун гьадинаб къотӀи-къай гьабун букӀана. Чачаналъа нахъе унаго, Шамилица мугьажирзабазда абуна: «Гьаб къо тӀаде щолеблъи дица нужеда цебего бицун букӀана. Гьаб рахӀмат тӀаса ин нилъ ТӀадегӀанав Аллагьасе мутӀигӀлъичӀолъиялъул хӀасил буго. Гьанжеялдаса нахъе лъикӀлъи нилъее букӀинаро», – ян. Имамасул рагӀабазда данде мугьажирзабаз гьадинаб жаваб гьабуна: «Я, бетӀерчӀахъаяв имам, ниж гӀайибазе кидаго мукӀурал руго. КигӀан лъавукъал рукӀаниги, нижер киданиги дуца бицунеб жо битӀараб букӀиналда щаклъи букӀинчӀо. Аллагьасе гӀоло мун нижеда тӀаса лъугьа», – ян. Шамилилги мугьажирзабазулги бадиб магӀу хулана.